Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba sétimo domingu tempu baibain nian, tempu komún nian, iha domingu, dia 20 de fevereiro de 2022. Hanesan baibain ita reflete, ha'u hakarak fó mai ita leitura tolu. Primeira leitura iha domingu ida-ne'e nian, mai husi profeta Samuel. No segunda leitura, mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Korintu. No evanjellu domingu ida ohin nian, mai nafatin husi evanjelista São Lucas. Ne'ebé mak fó nafatin mai ita kór mensajen ida kuaze hanesan domingu kotuk nian. Konvida ita atu buka nafatin manifesta Maromak nia domin ba malu, buka nafatin atu halo di'ak ba malu. Maibé ita bá rona hamutuk lai evanjellu domingu ida-ne'e nian, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira nune'e: Ha'u dehan ba imi sira be rona daudaun ha'u. Imi buka hadomi imi-nia funu balun sira. Buka halo di'ak ba ema sira be rai ódiu hasoru imi. Imi buka dehan di'ak de'it ba ema sira be hateten aat imi. Imi reza ba ema sira be halo aat imi. Ema ne'ebé basa ó-nia oin sorin, ó fó tan ó-nia oin sorin ba. Ema ne'ebé hadau ó-nia hena taka, ó fó tan ó-nia faru ba nia. Ema ne'ebé husu, ó fó. Ema ne'ebé lori ó-nia soin, ó lalika husu fali. Buat be imi hakarak imi atu halo ba imi, imi mós halo nune'e ba ema. Imi hadomi karik ema ne'ebé hadomi imi, prémiu di'ak sá imi hein atu simu? Ema maksalak sira mós halo hanesan ne'e. Imi empresta karik ba ema sira be bele fó fila, imi hein prémiu di'ak sá atu simu? Ema maksalak sira mós empresta sira-nia rikusoin, hein atu simu fali nia folin. Maibé imi buka hadomi imi-nia funu balun sira, hodi halo di'ak no empresta, lalika hein simu buat ida. Nune'e imi-nia prémiu sei boot tebetebes. Imi sei sai Maromak nia oan, Maromak ne'ebé laran-luak ba ema aat no laran makerek. Imi buka sai ema laran-di'ak hanesan imi Aman laran-di'ak. Imi keta hanoin aat ema, atu ema labele hanoin aat imi. Imi keta dun todan ba ema, atu ema labele dun todan ba imi. Imi fó perdua, imi mós sei simu perdua. Imi fó, imi mós sei simu. Ema sei tau ba imi liman buat di'ak barak. Sai naresin, basá imi halo oinsá ba ema, nune'e mós ema sei halo ba imi. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Ha'u maun-alin biin-feton doben timoroan sira iha mundu tomak, iha rai-liur Timor nian no iha Timor laran. Mensajen ida-ne'e todan tebes. Bolu ita atu perdua, bolu ita atu hadomi ita-nia funu balun sira. Iha ita-nia rai Timor, tinan hira ne'e nia laran ita esperiénsia hela de'it, ka ita esperimenta hela de'it violénsia. Violénsia ida bolu naran violénsia verbál, violénsia asaun konkreta nian, violénsia família nian. Ita esperimenta esperiénsias buat barak kona-ba abuzu, abuzu de podér, abuzu de konsiénsia, abuzu kulturál, abuzu sosiál, abuzu ekonómiku, abuzu buat barak ita esperimenta. Ita-nia rai husi tinan ba tinan, jerasaun ba jerasaun, tempu ba tempu, hanesan ita-nia terus todan susar ne'e la hotu hela de'it. Ita terus hela de'it. Tanba saida? Ohin Maromak nia futar liafuan, tantu primeira leitura husi profeta Samuel, segunda leitura, karta São Paulo nian ba sarani sira iha Korintus, i liuliu evanjellu ohin nian São Lucas, ko'alia kona-ba buat ida domin. Timor falta amor, Timor falta domin, Timor falta kapasidade, enerjia espirituál atu entende malu, atu perdua malu. Ema ataka malu ne'e, ataka malu hela de'it, diretamente, indiretamente, sengaja, tak sengaja. Liuhusi Facebook, liuhusi meius komunikasaun, ema haklalak malu, ema destroi malu, ema destroi ema nia personajen, ema nia karakter, ema nia identidade. Tanba saida? Tanba falta domin. No tanba falta domin ona, kestaun ida be bele kle'an liu be ita tenke haree, tenke reflete mak ne'e: ita Timor ladún fiar iha Maromak karik. Se ita fiar duni iha Maromak, katak ita tenke manifesta domin ne'e ho maneira ida mais militante, maneira ida mais radikál, ho maneira ida mais fasilmente atu ita kontestualiza no verbaliza. Tanba saida mak ita odi malu hela de'it? Tanba saida mak ita oho malu hela de'it? Taa malu, sona malu, hana malu, oho malu ho black magic, majia negra sira. Ho buat fora ai-kulit sira. Tanba saida mak ita tenke halakon ema seluk nia moris? Tanba ita la hadomi. I ohin, Jesus konvida ita atu hadomi ita-nia funu maluk sira, ita-nia funu balu sira. Atu hadomi ema ne'ebé mak halo aat ita. Atu hadomi ema ne'ebé mak destroi ita-nia imajen. Ema ne'ebé mak iha ajenda eskondida, destroi ita ekonomikamente, destroi ita kulturalmente, destroi ita politikamente, destroi ita espiritualmente, destroi ita maneira saida-saida de'it. Jesus konvida ita atu perdua, atu hadomi sira. Hanesan nia rasik perdua no hadomi ita. Buat di'ak ne'ebé mak ita halo ba ema be halo aat ba ita, Jesus promete mai ita, ita sei simu fali nia rekompensa. La fasil, imi no ha'u ita hatene. Maibé ida-ne'e duni mak dezafiu espirituál ida be tenke simu hamutuk. Ida-ne'e duni mak grasa ida be importante tenke husu. Husu atu ita hatene hadomi. Hadomi hanesan Jesus hadomi ita. Husu grasa atu ita hatene perdua. Perdua hanesan Jesus rasik perdua ita. Hanesan ita ko'alia beibeik tiha ona katak sasukat domin nian ne'e mak ida-ne'e. Hadomi la ho sasukat. Hanesan São Francisco de Sales proklama iha nia moris, fó testemuña iha nia moris, no ita kontinua atu husu grasa ida hanesan. Katak ita hadomi, sasukat domin nian mak ida-ne'e, ita hadomi la ho sasukat. Ita perdua, perdua la ho sasukat. Halo di'ak ba malu, halo di'ak la ho sasukat. Atu lalehan ida aas leten ne'ebá ne'e, ita bele hahú sente ona agora kedas iha mundu ida-ne'e. Ha'u dezeja ba imi hotu domingu ida nakonu ho domin, domingu ida nakonu ho perdaun, domingu ida nakonu ho beatitudes. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Na'i Maromak nia bensaun tun ba imi hotu, tun ba ita hotu.